Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, et encore bienvenue dans l'émission L'artiste de la semaine. L'artiste de la semaine qui, cette semaine, reçoit une artiste que vous connaissez bien, une artiste qui fait le buzz sur Kanal Austral quand il parle de son bonhomme requin, quand il parle de Mi vé di aou, pas di ali, hein, di aou et tout ça, là, hein. Eh ben, nous, on a le plaisir d'avoir avec nous aujourd'hui Lénaïs. Bonjour Lénaïs. Bonjour Jean-Claude. Hein, Lénaïs chanteuse. Konmsa i trouv aou si Facebook, non ? Ouais, Lénaïs chanteuse. D'accord. En tout cas, nou lé kontan zordi d'avoir aou dan sèt émisyon, l'artiste de la semaine, parske sé pa la promièr foi k'ou lé la. Non. Hein ? Mi éséy omoin in foi dan lané. In foi dan lané. Minimum. É si ou lé la zordi, sé parske dèrnièrman, ou la sorti klip, hein, dèrnié klip. Oui. É le klip, sé Mi vé di aou. Voilà. Sé pou sa ma di, sé pa di ali, hein ? Non, sé di aou. Voilà, parske di ali lé pa la, lé pa la, lé pa la. Alor, se morso-la, lé koman sa, Mi vé di aou ? Ben, an fèt, Mi vé di aou, oui. Grande histoire d'amour. Ah, konm d'abitid, hein, avèk Dani mèm. Ouais. Ben, Mi vé di aou, ben, i fé déza in bon moman ke mavé ékri. É an fèt, mavé ékri pou Dani. É mavé shanté zistoman la shanson le jour de notre mariage. É la, mintnan, ma la rofé la shanson, ben, avèk Olivier Brique. Li la rokonpozé la shanson, li la rofé. É nou la, i fé déza kèlk moi, an fèt, nou la fé le klip avèk Dominique Volia. D'accord. Kan ou di ma la rokonpozé la shanson, sétadir la rokonpozé koi ? La roékri lé parol oubien solman la mizik, hein ? Solman la mizik. Solman la mizik. Lé parol, nou lès tèl kèl, voilà. Tèl kèl. An fèt, sété DJ Sanjiva, li la fé o promié kou, donk sété ke éléktronik. Ouais, ouais, hein. Nou la voulu donn vréman in ti plis la shanson. É pi, ou koné koman Dani lé. D'accord. É kan in afèr lé pou li la, ben, i fo, i fo lé bien, hein. I fo, i fo tout donn lamour, mèm dedan, li té vé lamour. É avèk Olivier Brique, ke nou salié d'ailleurs, Olivier, hein, ki lé in gran de la shanson rényonèz é morisièn, ou la poin linprésion d'avoir in ti konotasion mizikal morisièn a lintérièr de out morso, non ? Ben si, li néna in vré koulèr morisien dedan, par rapor, ben, Olivier i rajout vréman dé zinstriman morisien tèl ke ravane. Épi li néna son ti koulèr Olivier osi. Oui. Olivier Brique, ou koné, kan li fé in konpozisyon, pa bézoin voir li ékri son non. Ouais, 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 ouais. Tout suit ou ékout, ou koné sé li ki la fé. Ben voilà, voilà. Épi in morisien i rès in morisien, hein. Ben oui, hein. Konm in kréol i rès in kréol isi, hein. Osi. Lé normal, hein, d'accord. Alor, épi apré, bien antandi, konm talèr ou la di amoin konmsa, le klip lé fé avèk Dominique Volia, parske Dominique Volia osi, zot lé fidèl, ben non, plizièr moun, plizièr klip lé fé avèk Dominique Volia, non ? Oui, ben, an fèt, ben, dopi o débi, mé promié klip, ben, lé fé avèk Dominique. Hein. Apar ke la shanson Pardonn amoin ke mavé fé avèk Boto Z. Sé sa, oui. Bonzo Studio. Ouais, voilà. Voilà. Donk, sinon, lézot klip, tout mé klip lé fé avèk Dominique Volia. Bon, néna touzour, dopi o débi, néna touzour kru an moin, Dominique Volia. Li la touzour di amoin, Anaïs, fé si, fé sa. Kan in afèr lé pa bon osi, li ézit pa téléfoné, é ke i vé dir sa ? Ah bon ? D'accord, é i spas trè bien, lé klip avèk li. Voilà, i spas trè bien. Lé shooting, tousa, li kri pa in pé si zot, tousa, parske défoi, moin, mi trouv, parfoi, oui. Moin, konmsa, ah, moin, mi kri, moin. Li pèrd pa le tan avèk moin, ou koné, si, kan i ariv, i fo lans zafèr. Ah oui, kan in afèr lé pa bon, épi ou koné, souvan nou lé an retar. Hein, mi koné sa, nou lé an retar. Donk, Dominique, sa osi, lé la, dé kèk shoz. D'accord, é tousa pou sort in klip, Mi vé di aou, Mi vé di aou. Oui, ben, an fin de kont, le klip, zistoman, ben, moin la souvan, mi fé mé sénario moin mèm. Mé apré, mi koné Dominique Volia osi, li néna bonpé d'idé, li néna osi son ti koulèr ali. É a shak foi ke nou fé in klip avèk, ben, néna bonpé d'éshanj, an fin de kont. Moin, mi di, mi vé konmsi, li di, ben, rajout sa avèk, lé ankor myé. Navé dé drone osi dedan, sa ? Oui, navé dé plan drone osi. Ah, ben, ah. Navé tourn le klip à la Villa Case Bleue, la Plaine Saint-Paul. Donk, avèk mésyé Jean Petit, ke nou fé in ti koukou déza. Épi, navé Razadia Déco, ke la fé la dékorasion de tab. Épi, ben, Dani dan le rol prinsipal. D'accord, bien sûr, hein, konm i di shé zot, pa in pasan, batar. Anfin, pa in pasan, Dani, excusez-moi. Dani, mésyé de mari, bien antandi, mé osi mésyé de prodiktèr. Oui, manager. Manager, hein, plito inportan d'avoir in manager prosh de ou. Mé la, vréman prosh, la, oui, hein. Lé vréman prosh. Kolé, kolé, séré, séré, hein. Ben, vé dir, ah, osi, mé kan, la, kan li lash, kan mi di, oh, mi bès lé bra, ben, li gingn pa bès lé bra ditou, ki. Ah. Li koz an tan ke manager, li koz an tan ke bonom, ben, ou gingn pa di rien, hein. Ou gingn pa di rien. Li di, ou fé, na fé, boufé. Ah. Mé li rann sèrvis an mèm tan. Ben oui, alor. Vé dir, a shak foi, li na, a shak moman, in ti kou d'blouz, épi anvi, ben, li redone amoin konfians. Sé sa le plis. Ah, ouais. An parlan de bonom, hein, mi koné ke kan ou lé artiste de la semaine, sé pou parl de clip, le clip i vien de sortir la, hein, mé le clip i tourn kan mèm dopi kèk tan shé nou. Parlan de bonom, zistoman, ou na in morso la, lé pré, bientôt nou va voir le clip, hein. La, kan mèm, in pé spésial, hein, Bonom rekin. Oui, Bonom rekin. Sé koi se bonom rekin la, hein ? Ankor, m'ésplik amoin in nafèr. Èsplik amoin, parske mi vé konprann. Pa mor kouyon, moin. Ah, ou vé dir amoin, tout bonom i fé shanson, i di, oh, tantine si, tantine sa, fanm i tronp, fanm i tourn, fanm linfidèl. Oté, ben, sa sé la spésialité bonom avan tou sa. Ah bon ? Dopi dan le tan préistorik, la, sé touzour bann bonom, mé na plis, non ? Lé bonom lé bien élvé. Donk, kan lé bon pou li, li mèt sa in ti pé pou son madam, non ? Donk la, ma fé in shanson, i apèl Bonom rekin. Ben, i parl, an fèt, i parl d'in om marié, ke li lé infidèl é ke, voilà, li èm dékoné, li èm plané. Ben, li èm bann jenn fiy. Dakor, alor. É apré, sé pa in mal, néna in ta de bonom lé konmsa. Mé koman i fé, tan ke bann fanm pa o kouran? Bon, dakor, la. É sa, sé donk in klip ki bientôt va sortir, parske kan ou la fine fé in morso, la, hein, forséman, ben, ou mèt ali an klip, hein. L'inportan d'avoir touzour in klip ki akonpagn in morso, parske lontan, ou té ékout rienk a la radio, mintnan, ou gingn pi tro ékout a la radio, ou ékout osi a la télé. Oui, épi i fo fé plézir Kanal Austral osi. Mé bien sir. Ou pé pa fé in shanson rienk radio, é Kanal Austral, ousa i lé dan tousa la? Voilà. Bann radio lé gaté par rapor a nou, zot, kan ou sort in albom, néna uit tit dedan, par égzanp, ou na uit morso a difizé, hein, é dan lé uit morso, zénéralman, lé zartis i fé in klip. Donk, di kou, mé mintnan, fo nou fé DVD. Voilà, konm lé Malgash. Ében, ékout, sak nou fé, sé ke ni la, la fine aranzé laba, fine kal le morso. Oui. Mi vé di aou. Voilà, sé sa? Mi vé di aou. Mé bon, nou rogard sa? Ben bon. Ben, bon, alé, lé parti. Apré, nou rovien ankor pou koz in ti pé su Lénaïs. Allô, Fatima, ça va? Oui, ça va, et vous? Oui, ça va. Ça va. Ke dan mon kèr, i a k'ou d'voi i rézone. Mi vé dir aou k'avèk ou mon kèr i sone, ke sèlman ékout, mon kor i frisone. Mi vé dir aou ke sé ou la pèrsone. Ke dan mon kèr, rienk ou la rézone. Mi vé dir aou k'avèk ou mon kèr i sone. Ében, nou rovoila apré se morso, apré se klip de Dominique Volia, in. Ouais. Nou voi bien lanprint de Dominique Volia dan se bann mashin. Amoin ke mintnan nou lé abitié avèk li, nou koné tout suit kan néna in klip ki ariv, ke sa sé Dominique, sa. Pa bezoin gardé, i voi tout suit, pa bezoin gardé si li ékri le non, i voi tout suit sé li. Ouais. É talèr, di amoin konmsa ke ou, zénéralman, ou yèm bien ékri le sénario de klip, épi la, zot i mèt, mélanz in ti pé. Konbien de tan i fo zénéralman pou fé in klip konmsa? Ben, pou le tournaz, an li mèm, konté 2 zour. 2 zour de tournaz. Pou moin, oui, parske mi yèm bokou mèt dé sénario dedan. Ke mi yèm kan mon klip, an fin de kont, i rakont in istoir. Shanj d'androi osi in pé, in? Oui, mi yèm osi, moin, sa. É pa de sénario, pa d'androi, mé osi dé vètman. Parske mi yèm abiyé osi, in. La prèv, zordi, ou na in shapo. Talèr, kan ou la arivé, mi domann aou si sé in antèrman. Di amoin, ou na linèt noir solman. Avèk le ti voil devan. Dan film amérikin, ouais, sa. Ba oui, la, ma dé shanj in pé, in. Ouais, parske konm moin, dèrnié kou, avé di amoin, mi shanj koifir toultan. Ben la, moin néna in nouvo shanson, i apèl Bonom Rekin. Ouais. Ma shanjé. Dakor. Ma mèt shapo, sé fasil. Alor, le bonom, le rekin, sé ou ki shanj. Ouais, ouais. É dé vètman, sa, sé ou osi ki fé oubien koman? Ah non, sa mi ashté. Ou ashté, non, mé sé le sèl nafèr mi gingn pa fé. Mé in kou, rapèl azot, banna i fé la kuizine shé nou. É Lénaïs, lé shantèz, mé kuizinèr a la otèr. In rougay sosis, mi ésplik pa zot rougay sosis la, koman la gonflé, la di in ti pé konm chewing-gum, mé té bon. Mé lété bon. É donk, du kou, se zour-la, oui, se zour-la, zot lavé fé la tab. Zot lavé mèt la tab, é zot la fé la dékorasion de la tab. Voilà, voilà, moin é Gladys, nou la fé. Voilà. In, é sa, sé in trik ke zot i yèm, sa? Non, mé moin, mi yèm bokou dékoré, koman, sirtou la tab, tousala, fé dé dékorasion fé min, ben, moin, mi yèm bokou fabriké, o fèt. Donk, voilà. Le zour-la, ma di, bon, la, nou sava la o Plézir Kréol, ma di, bon, moin, mi sa fé mon ti tab. Ah oui. Dakor, dakor. Donk, sé in ti zour, é sé in tab. Pa le manzé, in, mé i fé in zoli tab. Lé bon a dir, oh. É sé se zour-la osi ke ma la vi ou la ni avèk in jean déshiré de partou. É donk, du kou, mi pansé ke sété mon shien lavé atak aou dan le bor portay laba. Apré, ou di amoin, non, non, sé parske sa sort in morso i apèl Bonom Rekin. Donk, ma kru konprann ke ou té sort pétèt Sin-Zil laba é ke néna jean lété tout déshiré parske néna rekin osi, i trak jean bann madam, in. É donk, sé la ou ma kru konprann ke sa fé in morso sur se Bonom Rekin la. Le morso té pankor abouti. Zordi, li la fini bien abouti. Voilà. In? Ben, zordi, ma fé avèk Sakouyaz, avèk Eric. Ouais. Donk, sé li la konpoz la shanson. É bon, ben, sé moin mèm la ékri. Donn pa Dani pou ékri. Dani pankor ariv a se stad, li lé ankor manager mèm, li la. Ah bon. Donk, autobiographique. Dani ékri Bonom Rekin. Non, mé li lété pa poli, in, o ka ou i demann, non, li lété pa poli. Ah bon, dakor. Dani, sé in bon ti mari fidèl, donk, voilà. Dakor, alé, bon, alor, ok. Alor, donk, bientôt, Bonom Rekin. Voilà, bientôt le clip. Néna la, talèr, konmsa, donn anou in ti apèrsu, koman i fé, le Bonom Rekin? Ma shant le refrain, alor. Oui. Alor, sa Bonom Rekin, dovan son fanm, li fé le bo. Li zoué le malin, mé li tourn dèrièr son do. Sa Bonom Rekin, li pran son fanm pou in zoizo. Li tourn bien son trin, ali mèm le pli gran makro. Ou sa fé koz in paké demoun, ou la? In? Eh, mé normalman, si le moun i san pa li vizé, li koz pa. Ouais. In, mé non, non, bon, fé sa kozé. Vo mié pa li koz. Konmsa, li parti rodé la, sa néna in morso pou li shanté, sa i gingn pa trouv in not zafèr pou li shanté. Mé apré, sé la vi de tou lé zour, in. Apré, ben, nou di ke lé mo ke mintnan lé jenn i anploi. Dakor, voilà, ok. Donk, ben, Lénaïs, mèrsi bien, alor, in, parske, ben, lémision lé fini, parske i falé koz èk ou la ziska demin, nou sa kozé. Ben, zistoman. In, zistoman, zistoman, an parlan, si dan le moun na bezoin aou pou shanté, ou fé osi dé prestasion, non? Oui, mi fé privé, piblik. Donk, pou kontakt amoin, sé ma paz Facebook, Lénaïs Officiel ou Lénaïs Chanteuse, konm ou lavé di talèr. Ben oui, ben, ou tap Lénaïs Chanteuse sur Facebook, i trouv tout suit. Voilà, oubien ou i apèl Dani o 06 93 30 39 00. Richard, i mark la. Ah, i mark la, la, i mark la. Ben, ou koné mintnan koman li fé alor. Ah, mi koné, ben. Dé k'ou koz, i mark tout suit. Voilà. Ben, an tou ka, mèrsi bien alor. Ben, mèrsi aou. Épi, bon, mi fé in ti koukou a tout lé pèrsone ki rogard amoin, ki suiv mon aktialité. Bon, i fé vréman plézir. Ok, alor. Bin, nou artrouv la proshèn foi, alor. Bin oui, la proshèn foi. Avèk Bonom Rekin. Klip Bonom Rekin. Oui, voilà. Exactement. Alé, bin, nou osi, nou artrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de l'artiste de la semaine. É pandan se tan, port azot bien sur Kanal Austral é sur Piment TV. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.